Hei, tunah hianin light in chul lamah hianin riak an awm nual mai a. Light hian kan han chhun dawn a ni. Kan han det dawn a ni. Ṭhen chuan lo te pawh an vat a, kumin kum thara lo. Tichuan a ṭhenin meihawl te pawh an la buaipui kal mek bawk a, tin sazu man te pawh an awm nual a, chutiang sazu bei te pawh chu a riah chilhin, tiang chuan ram riak hi an awm nual a ni. Chulah khian an riak a, tichuan hei Biate hianin he lamah hian a piah chiah nikum lo piah chiah khan lo hi in ṭheh leh a. Helai hianin in vat duai tawh mai a, kan la lut hman chiah lo va kuminah. Bul ṭan nan zanin chu riak khi an tam ang reng bawk a, light in ka han det dawn a ni. In en chhin reh reh teh ang. Zan thil a nia, a fiah vak lo mai thei a. Amaherawhchu han det chhin reh reh teh ang. Khaw chhung aṭangin light in kan han chhun a ni. Hei, hmun hrang hrangah hian khilai kan chhunna lai khi kan kal tawhna lai vel kha a nia. Hei, helai te pawh hi riak an awm a. Helai bawr hi Pu Fakawma thlam awmna lai bawr vel, Pu Kapmawi te ho, Pu Hmingchhunga te maw, khalai Lungphun mual lampang kha a ni ta a. Tichuan hei, helai kan han chhunna leh lai hi, helai a lai hawl bawr hi Pu Saikhuma te, helai chuan hnuai hian de ve ve awm bawk a, Pu Zemawi te ho te, khilai kawng an ho kha a ni ta a ni. Tichuan, helai hian in chhun kai lawk teh ang. Cross kha a ni ta, khilai khi Ralvawng cross kan tih fo mai kha. Khilai khian riak an awm bawk a, a de va va khi. Min rawn chhang let thuak thuak mai. Rawn de let zak zak a. Aw, in chhun ang aw. Khilai khian min rawn chhang let tlat mai. Khilai khian min rawn chhang let tlat mai a, in chhun teh ang. Helai thlang lamah pawh hianin a rawn de zak zak kha a awm a, a rawn ti ṭha duh lo riau mai a, ngaichang chhin lawk teng. Aw, helai hian, aw, aw, saw lai sawn min rawn chhang let ta. Saw lai chuan hnuai bawrah sawn, saw lai sawn. Cross lampang in chhun kai chho leh lawk ang. Cross lampang. Cross lampang in chhun teh ang. A tlang dung bawrah khian awm an awm bawk a, hmun thumah khian. Helai hian a rawn de ta sap sap mai. A hnuaiah hian. Light an nei ṭha tawk lo nge ni ang aw. Hei kan light ken hi a lian ṭha lel lawlh khawp mai a. Kum 2026 kum thar kan chuang kai a, lo an vat chho ṭek ṭek tawh mai a, Biate pawn ka bul ṭan nan. Ram riak te light kan han det a ni, kan han chhun a hei. Tuna kan chhunna lai khi in ngaichang lawk teng, de ve ve dawn em aw, min rawn chhang let dawn em? In en teh ang. Khilai khian min rawn chhang let zak zak mai a, khilai khi. Min rawn la chhun fuh chiah lo deuh a, khilai khian. In ngaichang lawk ang aw. Aw. Hei, lo vat te a nih phei chuan ram lamah chuanin hna an thawk rei khawp mai a, ram riak te. An buai lai tak te pawh a ni ve thei a. Zan khua thim fel awrh zan tir mai a ni a. Amaherawhchu khi min rawn chhang let ta a, amaherawhchu an light khi fiah ṭha tawk lo deuh nge ni. Camera hianin a lang fiah zan lo deuh a khilai khi. Chuan chung lampang khi in chhun leh lawk teh ang, khilai tlang dung khi. Ralvawng tlang dung lai kha a ni ta, khilai phei khi kan kal tawhna lai kha nikum lamah. Khilai khianin riak an awm bawk a. Khilai khi chin khan de sap sap a, a reh leh ta rih tlat mai khilai bawr khi. Han chhaih buai ve hrim hrim ang aw, aw, khilai khian a rawn de leh ta. Ram riak ho kan han chhaih buai ve hrim hrim dawn a ni. Kumin kum tharah hianin lo hi an vat nasa tawh khawp mai a, Biate in. Nikum kum tawp lampang aṭang khan November bawr ṭang daih tawh mai khanin an vat tawh a, che hma pawl te phei chu an zawhna rei tawh a. Mahse, tunah hian a vang lai tak takin an han vat, an zo thawkhat tawh tho bawk a. Chutiang chuan thlam hlui zawkah te riakin, tiang chuan an va thawk chhuak ṭhin a, helai khaw chhunga haw loin, riahchilh hi an tam khawp mai a, sazu te pawh an man a, tichuan, an sawi tawh ang khan meihawl te pawh a ṭhenin an beng reng bawk a. Tin, vaihlo te pawh a ṭhenin an seng bawk a, tiang khan a indawt zut a. Chul lamah leh kumin an lo vahna lamah hianin kan la tei lut hman chiah lo a. A khuh hawn nan, zanah light kan han det a ni. Kan han chhun kual vel a, kan han chhaih buai chak ve hrim hrim a, hei kan han chhun kual a, an rawn de sap sap a, camera hian a lang fiah lutuk lo deuh a. An rawn chhun fak lo vang hian. Amaherawhchu kan chhun chak hrim hrim a. Kan han chhun reng reng a ni khi, khilai kan chhunna lai bawrah khian hmun thumah khian min rawn chhun let a. Hei, helai hi Bawng Farm lai kha a ni, helai bawr hi. Khilai khian an awm bawk a. Helai hi min rawn chhun ṭha duh khawp mai, mahse an light khi a chhe deuh hlek nge ni. A rawn lang fiah kak lo deuh a. Khilai chuan chungah khian eng fiah deuh mai hi a awm a. Inchhun ngar ngar chhin leh chhin lawk teh ang. A rawn ti ṭha duh lo riau mai a. Aw, helai hian a rawn de leh va va ṭhin a. Aw, a rawn de leh ta. Thingkungin a phen nge ni aw, khilai bawr hi min rawn chhang let zat zat a, khilai bawrah khian. Khi, khi, tlem chu a lan khi maw. Mahse, a fiah kak lo deuh hlek a khilai bawr hi. Min rawn chhang let zat zat khilai thlama riakte khian. A chuan chung, aw, khilai khian, a chuan chung khian. Min rawn ti ve leh zawk, min rawn chhun let ve leh zawk ṭhin a. Khi, kan hmu thei maw, kan zoom ang e. Fiah vak lo va, khi. Khilai khian, khi, min rawn chhang let a. Khi. A fiah vak lo nin lai khi. Helai hian min rawn chhang let tlat mai, tlang dungah khian awm an awm a khi, khilai bawrah khian, khilai bawrah khian. Aw, helai hian min rawn chhang let. Hei, helai hian. Aw, helai hian a rawn eng leh ta. E khai a, ram riak an tam khawp mai. A rawn de ta sap sap mai a, camera-ah hian duh ang hian a lang fiah lo zawk a. Hei, helai lamah te pawh hian an awm, hmun thumah. Hei, helai hian. A de chiang khawp mai khi. Khilai khi. Khi, khilai khi. Khilai khi Ralvawng Bawng Farm chhak, airfield kan tih ṭhin lai vel kha a ni a. Biate khua mi leh sa, heng lai rawn kal tawh ṭhin chuan kan hre mai thei a, a tlang chhip han thlen chhoh hma si, Bawng Farm chhak kawngpui kalkawng chho vel kha a ni, khilai vel khi. Engpawh ni se, tikha chuanin hei a hriat ta a, heti lai Lungphun mual bawr aṭang hian an riak phei vek a, helai kawng dungah hian. Tichuan khiti lai khian tlang chhip lamah khian riak an awm bawk a, hmun engemaw zatah khian, khilai chhip bawrah khian. Helai hian, Ralvawng cross, khilai bawr tlang chhip lamah khian an awm bawk a, engemaw zat. Ram riak an tam khawp mai. Kan han chhaih buai ve chak hrim hrim a ni. Zan thil a nia, engmah hi a hmuh hleih theih vak lo va. An light ṭha an rawn chhun let ve chiam a nih loh chuan hmuh fiah kak pawh har a, mita han hmuh ang hian. Maherawhchu kan han hmu chak hrim hrim a, kan han chhaih buai chak ve hrim hrim a ni zanin chu. Heng lai bawr zawng zawngah hian ram riak an tam khawp mai, Biate an ṭul vanglai chho leh ta a ni tih kha a hriat ta a. Han chhun chhin chak hrim hrim a ni e. Ram riakte an hah leh dawn hle a ni. Pawh ni se, khami chin kha ni leh phawt mai rawh se.